Muruchi. Alillakuta hapi. Ya. Ve. Ve. Ishkay. Mura plantapi mieltara churashka. Llikchi, llikchi, chinka miel. Nara chinka. Ve, miel. Chayra churashka. Mikuy. Mikuy. Muras pankawan chayta rurashkanachu. Kurchipchun. Mishki, mishki. Muras pankawan chayta rurashka. Imachari larvapash rikuy. Imachari. Abeja wawaka. Icha abeja tukushka. Ay, serio. Muras pankawan chayta rurashka. Qué rico. Yari ucha. Mishki, mishki. Mishaka, qué rico ninami kanki. Mishapash sellokuna rikurikun, mishki, mishki. Mishaka, mishki, mishki. Uy, ay, mata. Mishki, mishki. Mikuy. Planta tiyashpapish allimi yarin, hijo. Yanka rantita rantinman quedashka kawan. Planta llukshirikta rantin. Kunan chay plantata apana nishkami karka, waklilla kakpi sakirkani, na hatun. Kaypi apashkani. Pusishtinmi, nichu? Alliku. Medio waklillakuna nishka sakirkani, pero. Makipishina churashpa, makipi rikurin alikuta. Eso, makita. Eso, chakuyuchi. Ñaka verde purana rikurin ukupi. Qué bueno. Uy. Uy, mirgo, chaparinka. Rikuy. Eso, eso. ¿Qué tal? Camaleón. Es abeja. Ña chay larva kashka. Mira. Chayra na churashka ya. ¿Y cómo entra para adentro? Churashpa maytu sakin wawata. Mura ukupi churashka, hatun abeja. Eso. Ya. Alillatami mishiman apanki chukuna katirini. Ya, shukta. Ay, na paktani, sa. Mishki, mishki. Ya.